ወንጌል ዘማርቆስ። ብስራተ ማርቆስ ሐዋርያ አሐዱ እም72 አርድእት፣ ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም አሜን። ምዕራፍ 1። ቀዳሚሁ ለወንጌለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር በከመ ጽሑፍ ውስተ መጻሕፍተ ነቢያት፣ ናሁ አነ እፌኑ መልአክየ ቅድመ ገጽከ ዘይጸይሕ ፍኖተከ። ቃለ ዐዋዲ ዘይሰብክ በገዳም ወይብል ጺሑ ፍኖተ እግዚአብሔር ወዐርዩ መጽያሕቶ። ወሀሎ ዮሐንስ ያጠምቅ በገዳም ወይሰብክ ጥምቀተ ከመ ይነስሑ ወይትኀደግ ሎሙ ኃጢአቶሙ። ወየሐውሩ ኀቤሁ ኵሉ ሰብአ ይሁዳ ወኢየሩሳሌም ወያጠምቆሙ ለኵሎሙ በፈለገ ዮርዳኖስ እንዘ ይትአመኑ ኃጢአቶሙ። ወልብሱ ለዮሐንስ ዘጸጕረ ገመል ወቅናቱ ዘአዲም ውስተ ሐቌሁ ወሲሳዩ አንበጣ ወመዓረ ጸደና። ወሰበከ ወይቤ ይመጽእ እምድኅሬየ ዘይጸንዕ እምኔየ ዘኢይደልወኒ እድንን ወእፍታሕ ቶታነ አሣእኒሁ እምእገሪሁ። ወአንሰ አጠምቀክሙ በማይ ወውእቱሰ ያጠምቀክሙ በመንፈስ ቅዱስ። በእንተ ጥምቀት ወተመክሮት ዘኢየሱስ። ወይእተ አሚረ መጽአ እግዚእ ኢየሱስ እምናዝሬት ዘገሊላ ወአጥመቆ ዮሐንስ በፈለገ ዮርዳኖስ። ወወፂኦ እማይ ርእየ ተሠጥቀ ሰማይ ወወረደ መንፈስ ቅዱስ ከመ ርግብ ወነበረ ዲቤሁ። ወመጽአ ቃል እምሰማይ ዘይብል አንተ ውእቱ ወልድየ ዘአፈቅር ወኪያከ ሠመርኩ። ወአውፅኦ መንፈስ ሶቤሃ ገዳመ። ወነበረ ሐቅለ 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ። ወያሜክሮ ሰይጣን ወነበረ ምስለ አራዊት ወይትለአክዎ መላእክት። ዘከመ አኀዘ ኢየሱስ ይስብክ ወይኅረይ ቀደምተ ሐዋርያተ። ወእምድኅረ አኀዝዎ ወሞቅሕዎ ለዮሐንስ መጽአ እግዚእ ኢየሱስ ገሊላ ወሰበከ ወንጌለ መንግሥተ እግዚአብሔር። ወይቤ በጽሐ ጊዜሁ ወቀርበት መንግሥተ ሰማያት ነስሑ ወእመኑ በወንጌል። ወእንዘ የኀልፍ መንገለ ባሕረ ገሊላ ረከቦሙ ለስምዖን ወለእንድርያስ እኁሁ እንዘ ያሤግሩ ውስተ ባሕር እስመ መሠግራን እሙንቱ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ንዑ ትልዉኒ ወእሬስየክሙ መሠግራነ ሰብእ። ወኀደጉ መሣግሪሆሙ ወተለውዎ ሶቤሃ። ወኀሊፎ እምህየ ሕቀ ረከቦሙ ለያዕቆብ ወለዮሐንስ እኁሁ ደቂቀ ዘብዴዎስ። ወለሊሁኒ ምስሌሆሙ ውስተ ሐመር ያስተሣንዩ መሣግሪሆሙ። ወጸውዖሙ ወኀደጉ ዘብዴዎስሃ አባሆሙ ምስለ ዐሳቡ ውስተ ሐመር ወሖሩ ወተለውዎ። ወሖሩ ቅፍርናሆም ወቦአ በሰንበት ምኵራበ ወአኀዘ ይምሀሮሙ። ወአንከሩ ምህሮቶ እስመ ከመ መኰንን ይሜህሮሙ ወአኮ ከመ ጸሐፍቶሙ። በእንተ ዘጋኔን። ወሀሎ ብእሲ ዘጋኔን ውስተ ምኵራብ ወዐውየወ። ወይቤ ምንት ብየ ምስሌከ ኢየሱስ ናዝራዊ መጻእከኑ ታጥፍአነ? ነአምረከ ከመ አንተ ቅዱሱ ለእግዚአብሔር። ወገሠጾ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ተፈጸም ወፃእ እምኔሁ። ወአስተራገጾ ውእቱ ጋኔን እኩይ ወዐውየወ በዐቢይ ቃል ወወፅአ እምኔሁ። ወደንገፁ ኵሎሙ ወይቤሉ በበይናቲሆሙ ምንትኑ ዝንቱ ትምህርት ሐዲስ እስመ በትእዛዝ ይኤዝዞሙ ለአጋንንት ርኩሳን ወይትኤዘዙ ሎቱ። ወተሰምዐ ነገሩ ውስተ ኵሉ በሐውርተ ገሊላ። በእንተ ሐማተ ጴጥሮስ። ወወፂኦ እምኵራብ ቦአ ቤተ ስምዖን ወምስሌሁ እንድርያስ ወያዕቆብ ወዮሐንስ። ወሐማቱ ለስምዖን ትፈጽን ወነገርዎ በእንቲአሃ። ወቀርበ ኀቤሃ ወአኀዛ እዴሃ ወአንሥኣ ወኀደጋ ፈጸንታ ሶቤሃ ወተንሥአት ወተልእከቶሙ። በእንተ እለ ተፈወሱ እምብዙኅ ደዌ። ወመስዮ ጊዜ የዐርብ ፀሐይ አምጽኡ ኀቤሁ ኵሎ ድውያነ ወእለሂ አጋንንት። ወተጋብኡ ኀቤሁ ኵሉ ሀገር ኀበ አንቀጽ። ወፈወሶሙ ለብዙኃን ድውያን ወሕሙማን ወአውፅኦሙ ለብዙኃን አጋንንት ወኢያብሖሙ ይንብቡ እስመ የአምርዎ ከመ ውእቱ ክርስቶስ። ወበጽባሕ ተንሥአ ወአሌለየ ጥቀ ወወፂኦ ሖረ ሐቅለ ወጸለየ በህየ። ወዴገንዎ ስምዖን ወእለ ምስሌሁ። ወሶበ ረከብዎ ይቤልዎ እንጋ ኵሉ ሕዝብ የኀሥሡከ። ወይቤሎሙ ተንሥኡ ንሑር ካልአተኒ አህጉረ ከመ በህየኒ እስብክ እስመ እንበይነ ዝንቱ ወፃእኩ። ወሖረ ወሰበከ በምኵራባቲሆሙ በኵሉ ገሊላ ወያወፅእ አጋንንተ። በእንተ ዘለምጽ። ወመጽአ ኀቤሁ ዘለምጽ ወአስተብረከ ወአስተብቍዖ ወይቤሎ እግዚኦ እመሰ ፈቀድከ ትክል አንጽሖትየ። ወምሕሮ እግዚእ ኢየሱስ ወሰፍሐ እዴሁ ወገሰሶ ወይቤሎ እፈቅድ ንጻሕ። ወከመዝ ብሂሎ ሐይወ ለምጹ ሶቤሃ። ወገሠጾ ወፈነዎ ወይቤሎ ዑቅ ኢትንግር ወኢለመኑሂ። ወሑር ወአፍትን ርእሰከ ለካህን ወአብእ መባአከ በእንተ ዘነጻሕከ በከመ አዘዘ ሙሴ ከመ ይኩን ስምዐ ላዕሌሆሙ። ወወፂኦ አኀዘ ይስብክ ወይንግር ብዙኀ እስከ ያነክሩ ኵሉ ሀገር። ወስእነ በዊአ ሀገር ክሡተ አላ አፍአ ገዳመ ይነብር ወይመጽኡ ኀቤሁ እምኵለሄ።